Curso bíblico. Enseñanza número 8. Smalkanka numba 8. Discípulos cristianos. Disaipil kristian nani. Hoy empezamos nuestra lectura Naiwa yawan aisi kaikisa ulbanka na, con el glorioso y grande momento an lilia laka an diara tara nani dukiara, cuando Jesús resucitó bara Jisas prui buan taimkara, y vivo se fue al cielo. an baku ban heven ra wan. Escucha cómo fue. An wan wals nahki wan ba. Después de tres días de su crucifixión, Dus prihnira saban three days luan wina uli wan. Jesús resucitó por el poder del Espíritu Santo. Jisas ba buan ba Spirit Hulikira brisata. Ahora Jesús tiene un cuerpo glorioso. Nanara Jisas ba ai wina tara ba pranakira brisa. Por 40 días, Bara 40 days, después de su resurrección, pruan ba wina buan, Jesús se estaba apareciendo a sus discípulos. ai disaipilka nanira taki kata. Les enseñaba sobre el reino de Dios Mariki smalki kan heven prana ba dukiara, y les hablaba sobre el poder del Espíritu Santo. an smalki kan Spirit Hulikira karnika ba dukiara. Jesús dijo a sus discípulos Jisas win ai disaipilka nanira, que el poder del Espíritu Santo Spirit Hulika karnika ba va a bajar a ellos y les va a llenar witin nanira bal iwaisa an witin nanira aibanghwaisa win, y les va a dar an yabaisa, el poder para predicar el evangelio. karnika yabaisa witin ai bila na smalkaia. Después de 40 días, Bara 40 days luan taim, en los cuales Jesús se estaba apareciendo, ya mawanra Jisas ba taki kata ba, Jesús llevó sus discípulos a una montaña alta. Jisas ai disaipilka nani brihwata il bahna purara. Jesús dijo a sus 11 apóstoles: Jisas ai disaipilka 11 ba ra naku wisata: Toda potestad Diara sut ba karnika brisa, y autoridad me es dada an yang wina diara sut ba karnika maikbia, en el cielo y en la tierra. bara heven ra bara tasba ra. Vayan pues Was, ban sa kaka, y hagan discípulos de todas las naciones, wih disaipilki dauks tasba aiskara, bautizándolos en el nombre del Padre tahbi saks Aisa ba nina ra, y del Hijo bara Luhpia, y del Espíritu Santo, bara Spirit Hulikira nina ra. enseñándoles a guardar todo lo que les he mandado. Brih mariks naha bila na smalki yang bili dia aisari ba kat. Y recuerden, An kupiam krauks, he aquí, an nara ba, yo, Jesucristo, yang, Jisas Kraist, estoy con ustedes todos los días yang pyu banira yang man wal ban sna, hasta el fin del mundo. tasba tnata pyua ba kat. También Jesús dijo a sus discípulos: Bara Jisas win ai disaipilka nani ra: Vayan por todo el mundo Man nani was tasba aiskara, y prediquen el evangelio a toda criatura. yang bili na upla sut ra smalks win. El que crea y sea bautizado Ya kasak lukbia ba tahbi saks, será salvo, an swakwi takbia. pero el que no crea Bara ya kasak lukras ba, será condenado. pât mihta ra lulkbia. Y estas señales An naha sainka nani na acompañarán a los que han creído. yulam kahbia ya kasak lukan nani bara. En mi nombre, An yang nini ra, en el nombre de Jesucristo, Jisas Kraist nina ra, echarán fuera demonios, spirit saura kangbi sakbia, hablarán en nuevas lenguas, bila raya sin aisama, tomarán serpientes en las manos, mihtam ra piuta saura alkma. y aunque beban algo mortífero, Puisin saura sin dima kaka, no les hará daño. diara mai takbia apia. Sobre los enfermos pondrán las manos Siknis nani ra mihtam kahma kaka, y sanarán. raubia. Recibirán poder An man nani briram sa karnika na, cuando el Espíritu Santo bara Spirit Hulikira venga sobre ustedes man nani ra balbia kaka, y serán mis testigos en an man nani sika yang dahra ai aisasara ba, Jerusalén, bara Jerusalem ra, en toda Judea bara Ju nani ra, y Samaria bara Samaria tawanka ra, y hasta los confines de la tierra. an tasba tnata las ba kat sin. Después de haber dicho estas cosas, An bara naha bila smalkanka yua ra, Jesús fue elevado al cielo an Jisas ba heven ra wan, mientras ellos miraban, an witin nani kaiki kan, y una nube le recibió an klaut kum mita witin ra dista dingkata. y le ocultó de sus ojos. Witin nani nakra prakata. Mientras Jesús ascendía, An Jisas baha wina ingnika blikan. Estando ellos mirando fijamente al cielo, An witin nani heben kat ai nakra buki kaiki kata. se les presentaron dos hombres Bara waitna wal ai nakra ra mari kata. con vestiduras blancas, Ai kwalka ul pihni dingkan kata. que les dijeron: An witin nani mita win: Varones galileos, Galili waitnika nani, ¿Por qué están mirando al cielo? Man nani dia ban pura ra kaikisma? Este mismo Jesús, An sin baha ba Jisas kakan. que ha sido tomado de ustedes al cielo, An baha man nani kaiki kapram heben ra wan ba. vendrá de la misma manera, An natka sat sat ra balbia. tal como le han visto ir al cielo. An baku kaikram ba baku heben ra wan ba. Jesucristo fue recibido en el cielo An Jisas Kraist ba heben ra wan taim, y se sentó a la diestra de Dios. An ai Aisa Gad lamara wih iwata. Pues los discípulos salieron An bara disaipel nani taki wan. y predicaron por todas partes. Mahka Dawan bila ba smalki aisi kata. Y colaborando el Señor Jesús con ellos An witin bila dahra nani ba sin smalki aisi taukan. y confirmando Jesús la palabra An Jisas bila ba witin nani raitka yabi kata ba. por medio de las señales que les seguían. An sainka nani ba witin baha nina bliki kata ba. Cuando una persona sabe que se va a morir An upla kum ba witin nu sa pruaia ba, y se va a ir de esta tierra, An naha tasba wina witin lui waia ba, lo último que hace An diara kumi las ba dauki ba, es hablar sobre las cosas que son importantes para ella. An witin ra wiaia sa diara rait ba witin mapara diara kum yamni kaia ba smalkaia sa. Algunas veces tiene un último deseo. An las yawan brinka kum wan daukisa. Todos respetan estas últimas palabras y deseos Upla ul ba naha bila na yamni kaikisa an want pali sa. y tratan de cumplirlos. An yawan sut ba cumplir munaia sa. Imagínate cuánto más An man luki kaiks nahki kan na. fueron importantes para Jesús sus últimas palabras An Jisas ba las aisa naha bila hulikira na. y cuánto más eran importantes An ani ba rait kau kasak kan ba. para los discípulos Bara disaipel nani ra. las últimas palabras de Jesús. Bara Jisas bila ba naku wisata, las bila ba. No eran palabras simples, Sturka ba bahki pali apia kata ba. era un mandato, An naha ba witin blikan kan daukbia. una comisión, An naha na wark kum kata ba. una misión. An naha na wapanka taukanka kum kata. Y porque nosotros somos los discípulos de Jesús, An yawan nani ba Jisas Kraist disaipelka sa. este mandado y comisión de Jesús An naha na blikan witin nani daukbia. también es muy importante para nosotros. An naha na diara yamni pali sa yawan nani dukiara. Jesús dijo: Jisas bila: Vayan y hagan discípulos. Wih man disaipelki dauks. Vayan por todo el mundo Wih tasba aiskara was. y prediquen el evangelio a toda criatura. Yang bili na upla ul ra wihki smalks, win. Vayan. Was. Esto significa Naha na wisa que tenemos que ir. Waia sa. No podemos quedarnos en casa. Yawan sip apia sa wan watla ra takaskaia. No podemos quedarnos en los templos o iglesias Sip apia sa yawan prias watla kat baman wark takaia. y esperar hasta cuando la gente venga. Bila kaikaia upla bal aibangbia kat tanka apia. La Biblia dice Baibil ra wisa que Jesús ha venido Jisas Kraist ba balan kan. a buscar y a salvar Bara pliki sakaia bara swakbaia balan kan. lo que se había perdido. Tiwan nani ba pliki. Esta era la misión de Jesucristo. Naha ba Jisas Kraistka ba witin ba ai warkka tanka ba. Buscar y salvar lo que se había perdido. Pliki sakaia bara swakbi sakaia tiwan nani ba. Según Lucas Luk wauhkataya capítulo 19, Saptika 19, versículo 10. Bara borska 10. Jesús todo su tiempo Jisas ba ai pyua nani sut brisa. caminaba, Wapi kan. visitaba las aldeas, Witin wapi upla nani ra kaiki kan. comunidades. Tawan nani ra. Predicaba en mercados, An smalki tauki kan upla aidrubi nani pliskara. en plazas, Lâ nani watla pliskara. en hospedajes, Bara yapaika nani pliskara. en casas, An utla nanira sin. a orillas del lago. Bara lagun unra sin. Predicaba en un barco, Bara bot bilara sin smalki kan. predicaba en el campo, Bara tawan nani bilara sin wapi smalki kan. en las montañas. Bara unta nanira sin wih smalki kan. Así como Jesús, Bara Jisas ba baku, nosotros también Yawan nani sim sat. tenemos que ir y buscar. Yawan nani sin waia sa an plikaia sa. A los que andan perdidos. Tiwan nani bara wih wiaia sa. Ir y buscar. Waia sa an wih plikaia sa. A quienes quieren escuchar el evangelio. Ya Jisas Kraist bila na walaia sa kaka. Y entregar sus vidas a Jesucristo. An man sulkam na yabaia sma kaka Jisas Kraist ra. Jesús también dijo: Jisas bila sin naku win. Seréis mis testigos. Man nani sika yang dahra ai aisasara kama. Nosotros somos discípulos. An man nani sika disaipilki sma. Y testigos de Jesucristo. An man nani sika yang dahra ai aisasara ba. ¿Qué significa ser un discípulo? Nahki disaipil kum ba wiaia sa? Un discípulo o alumno. Disaipil kum ba an kul smasmalkra kum ba. Aprende de un maestro. Bara ai maistruka ba wina lan takisa. Mira cómo aprenden los niños. Kaiks nahki tuktan diara lan taki ba. Ellos son los mejores discípulos y estudiantes. An witin nani ba disaipil yamni pali sa an skul dimi bara. Para aprender cómo vivir. An witin ai rayaka nahki iwaia ba nu taki auya. También cómo comer. An nu sa witin nahki piaia ba. Moverse. Nikwi taukaia. Hablar. Aisaia. Trabajar. Wark takisa. Tratar con los otros niños. Upla tuktan wala wal witin puli tauksa. Y tratar con gente adulta. Bara almuk nani wal sin witin prawisa. Los niños tienen que aprender todo lo que necesitan. Tuktan ba nu takaisa diara sut nitka ba. Para vivir en la familia y en su comunidad. Bara ai tawanka ra ai pamali aikuki nahki iwaia ba. ¿De dónde y cómo aprenden los niños? An baha ba ani wina an nahki tuktan ba diara lan taksa? Los niños aprenden mirando. Tuktan ba lan takisa wan kaiki wina. Observando a los padres. Wan watska takisa wan aisa nanira. Los niños son como monitos. Tuktan ba urus lupia kum baku sa. Que hacen los mismos movimientos que sus padres. Ai aisa dia nikwanka tauki ba tuktan ba sim sat daukisa. Hacen las mismas caras. An ai nakra yula na sim sat daukisa. Usan las mismas palabras. An aisi ba sim sturka aisisa. Los niños imitan a sus padres en toda la manera. An tuktan ba ai aisara lihkisa natka sutra. Jesús dijo: Jisas bila, Estoy haciendo an yang daukisna ba, solo lo que estoy viendo de mi Padre. An yang Aisiki wina mai kaikisna. Y Jesús dijo: Jisas bila, El que me ha visto a mí, man nani yang ra ai kaikram ba, ha visto al Padre. An yang Aisiki sin wal man kaikram sa. Jesús amaba a la gente. Jisas ba ai uplika ra latwan sa. Así como les ama su Padre Dios. An witin ai Aisara sin baku latwan kan. Jesús trataba a la gente con la misericordia. Jisas ba luki kan ai latwanka laka wal tasba uplika ra. Así como lo hace su Padre Dios. An ai Aisa ba sin baku wan daukan. Jesús bendecía a la gente. Jisas ba blis muni kan upla nani ra. Así como le bendice su Padre Dios. An baku sin ai Aisara baku blis muni kan. Jesús era paciente con la gente. Jisas ba upla ul wal pain kata. Así como está paciente su Padre Dios. An witin sin ai Aisara baku pali kata ba. Jesús perdonaba los pecados y sanaba a la gente. Jisas ba upla ul ba ra padin muni kan an sikniska nani sin raki kan. Así como lo hace su Padre Dios. An ai Aisa Gad ra sin baku marikan. Jesús trabajaba siempre. Jisas ba ai warka nani taki kata ban. Igual como trabaja su Padre Dios. An ai Aisa wark taki ba baku sin witin taki kan. Jesucristo tanto imitaba a su Padre Dios. Jisas Kraist ba ai Aisara latwan kaikata ba. Que Jesús podría decir esto: Jisas ba naku wiaia sip kan. El que me ha visto a mí, man nani yang ra ai kaikram ki, ha visto al Padre. Aisikira sin baku kaikram sa. Según Juan, Jan wauhkataya, capítulo 14, saptika 14, versículo 9. bara borska 9. Nosotros somos los hijos de Dios. Yawan Jisas luhpia sa. Y somos los hijos Yawan luhpia sa. obedientes. Bawikira ni kaia sa. Obedecemos a Dios en su voluntad. Kaisa bawikira ni wan Aisara wan kupia laka ba kat. Cuando miramos e imitamos lo que hace Jesús. Yawan kaikisa Jisas ba ra, yawan nahki pitka luki ba. Y así somos los discípulos de Jesús. An baku sin Jisas yawan ba ai disaipilka sa. Jesucristo es nuestro único maestro. Jisas Kraist ba yawan maistruka kumi sa. ¿Cómo aprenden los estudiantes del maestro? Nahki tuktan ba ai maistruka wina diara lan takisa? Los estudiantes aprenden escuchando al maestro. Kul tuktan ba ai maistruka ra diara wali wina lan takisa. Estudiando y razonando. An skul dimi munisa, an witin baku pawanka brisa. Contemplando lo que enseña y hace el maestro. An witin walisa dia ai maistruka aisi nani ba watska takisa. Los estudiantes aprenden. An kul tuktan ba ai tanka brih aula lan taki. Recibiendo los consejos del maestro. An witin alkisa ai maistruka nani rispikka laka wal smalki aula ba. Haciéndole caso al maestro. An witin ai maistruka ra sin rispik muni aula. Los estudiantes aprenden. An kul tuktan nani ba lan taksa. Usando y practicando la experiencia del maestro. Aisisa, an ai tanka nani pliki kaikisa ai maistruka dia aisi ba nu takaia. Entre más tiempo están los discípulos con el maestro, an baha pyua ra disaipil nani ba sin ai maistruka wal kan, más aprenden de él. An kau witin nani lan taki kan baha wina. Cuando más tiempo estamos nosotros con Jesús, bara baha pyua ra yawan lika Jisas wal kan, y en la oración, an pura sunra wal, y en la comunicación con Jesús, an yawan lika aisi kan wan bila ni Jisas ra, leyendo palabras de Jesús, yawan Baibil aisi kaiki kan, e historias de Jesús, an Jisas dahra nani sin aisi kan, contemplando hechos de Jesús, an dia daukan nani ba sin yawan laki kaiki kan, más aprendemos de Jesús. Yawan kau Jisas wina diara lan taki kan. Somos los discípulos de Jesús. Yawan Jisas disaipilka sa. Cuando miramos e imitamos yawan kaikisa an kau lamara dimi wan taim, lo que Jesús estaba haciendo. Jisas diara dauki nani ba kaiki kan. Jesús Jisas con todo su ser amaba a su Padre Dios. Upla ul wal ai Aisa Gâd ra latwan kan. Jesús pasaba tiempo con Dios Padre. Jisas ba pyu wihka kan ai Aisa Gâd wal. Jesús tenía permanente comunión con el Espíritu Santo. Jisas ba witin ban kaiara ban kan ai Spiritka Hulikira wal. Siempre estaba lleno del Espíritu Santo. An witin ban aibangwan kata Spirit Hulikira ba. Jesús amaba y servía a la gente. Jisas ba upla ra latwan kan an yus muni kan an help sin muni kan. Uno aprende hasta que lo practica. Ya ba ai lan taki kan man nu takram ba ba kat. Es importante hacer la práctica y entrenamiento. An naha na diara rait sa an kasak sa man nu takaia diara nani bara ba. Uno practica y aprende. Kum ba lan takisa an ai tanka pliki ba mita. Aprende y practica. An ai tanka brisa kan pliki ba tawan. Hasta que un estudiante an skul tuktan kum ba es como su maestro. Baha ba ai maistruka baku. Nuestro maestro es Jesucristo mismo. Yawan maistruka ba lika Jisas Kraist witinka ba. Nosotros los cristianos an yawan kristian nani lika tenemos solo un Padre Dios en el cielo. Brisa yawan heven ra Aisa Gâd kumi baman. Y tenemos solo un maestro, Jesucristo. An yawan brisa wan maistruka kumi ba Jisas Kraist. Jesús dice: Jisas bila: Ustedes no dejen que los llamen maestro, man nani swipara naku maistru ai wini ba swipara, porque uno es su maestro, Cristo, kan maistrukam kumi ba baha ba Jisas Kraist, y todos ustedes son hermanos. An naha na man nani na ul na muihkam sa. Y no llamen a nadie padre suyo en la tierra. An naha tasba ra man nani winpara man ba yang aisiki sa naha tasba uplika ra. Porque uno es su Padre, kan man nani aisikam kumi ba, el que está en los cielos. Heven prana bara sa. Según Mateo, Matyu wauhkataya, capítulo 23, saptika 23, versículo 8 y 9. Bara borska 8 bara 9. Aquí en esta tierra, naha tasba ra, todos tenemos un padre, el que nos engendró. Yawan nu sa wan aisa kum brisa, baha ba wan aisubi sakan ba. Pero ningún santo papa, baha ba lika santo papa sin apia, ningún cura o sacerdote, cura, sacerdote sin apia, tiene derecho a titularse como padre. Witin ba want sa aisa baku takaia. Si un cura o sacerdote cura kum, sacerdote kum ba quiere ser titulado padre, witin lika ai wauhtaika sakisa aisa baku kaia, esto está en contra de la palabra de Dios. Baha ba bila na mapara sa. La Biblia, por la boca de Jesús, Baibil ra Jisas Kraist ulban ba, lo dice muy, muy claro. Uba pali aihwa klir, klir pali wan sakisa. Tienes un padre quien te engendró. Yawan nu sa wan aisa kum bri ba, wan aisubi sakan aisika ba. Y solo un Padre Dios. An wan Aisa kumi brisa, baha ba Dawan. Y solo hay un maestro. An smasmalkra pali kumi man bara sa. Y este es Jesucristo. An baha ba sika Jisas Kraist. Hay que obedecer a tu Padre Dios. Man bawaia sma aisikam Gâd ra. Hay que obedecer a tu Maestro Jesucristo. Man bawaia sma aisikam Jisas Kraist ra. ¿Quién es el discípulo de Jesús? Ya ba Jisas disaipilka nani kata ba? Hay muchos creyentes. Uba ailal pali kan lalukra. Pero no todos los creyentes son discípulos. An baha lalukrika nani ba sut ba disaipil apia kan. Los discípulos de Jesucristo Jisas Kraist disaipilka nani ba son los que hacen la voluntad de Dios Padre. Baha ba ai Aisa Gâd kupia laka dauki ba baha kan. Escucha lo que dice Jesús. Wan wal Jisas dia aisan na. El que ama al padre o a la madre más que a mí, ya ya ai aisa ai yapti ra latwan kaiki ba bara yang ra lika, no es digno de mí. Yang ra lika uya ai luhpia baku apia sa. El que ama al hijo o a la hija más que a mí, bara ai luhpia ra, an ai luhpia mairin ra, ai luhpia waitna ra lika latwan bara yang ra lika, no es digno de mí. Yang ra lika wainka apia sa. Si alguien viene a mí bara ya ya yang ra aula ba y no aborrece a su padre y madre, ai aisa ai yapti ra saura kaikras ba, a su mujer e hijos, bara ai maia ra an ai luhpia ra, a sus hermanos y hermanas, bara ai lakra ra, bara ai lakra mairin, ai lakra waitna ra, y aun hasta su propia vida, man rayakam pali kat sin. No puede ser mi discípulo. Sip apia sa yang disaipilki takaia. El que no toma su cruz Bara ya ya krus dusam prihni brih twilkras sma ba, y sigue en pos de mí, bara yang nini bliks, no es digno de mí. baha ba yang upliki apia sa. Si alguien quiere venir conmigo, Ya ya yang ra balaia want sma ba, niéguese a sí mismo, baku winam ra karna muns, tome su cruz krus dusam prihni bris, y sígame. nini bliks. Porque el que quiere salvar su vida o alma, Bara ya ya ramyaka swakbaia want sma, solkam ba swakbaia want sma kaka, la perderá. tiwma. Pero el que pierde su vida por causa de mí Bara ramyaka lus tikma yang dukira sa kaka, y del evangelio, an naha bila na tawan, la salvará. man swakwi takma. Si alguno quiere venir en pos de mí, Ya ya yang ra balaia want lukbia ba, niéguese a sí mismo baku bawan laka bris, y tome su cruz bara dusam prihni bris, y sígame. an nini bliks. Según Mateo, Matyu wauhkataya, capítulo 10, sapta 10, versículo 37 y 38. bara borska 37 bara 38. Según Lucas, Bara Luk wauhkataya, capítulo 14, saptika 14, versículo 26. bara borska 26. Según Marcos, Mark wauhkataya, capítulo 8, saptika 8, versículo 34 y 35. bara borska 34 bara 35. Según Mateo, Matyu wauhkataya, capítulo 16, saptika 16, versículo 24. bara borska 24. Aunque todos amamos a nuestra familia, Yawan wan pamali ul ra latwan kabia, padres, wan aisa ra, hijos, wan luhpia ra, hermanos, wan muihni ra, seguir a Cristo Jisas ra nina blikaia ba es más, an baha ba kau, más que los vínculos familiares. kau wan pamali tara ba baha sa. Dios quiere que amemos a nuestras familias. Dawan ba want sa yawan nani wan pamali ra sin latwan kaikbia. Respetemos a nuestros padres. Rispik munbia wan aisa ra sin. Criemos bien a nuestros hijos. Wan luhpia nani sin pain pakbia. Ayudarnos unos a otros en la familia. Help munaia wan walka nani, wan pamali wala nani ra sin. Pero Dios dice Kuna Dawan bila que todavía hay algo más importante, kau tila bara diara kum bara sa kau diara pain ba, más valioso. an kau mana tara ba. Y esto es Baha ba sika entregarse y seguir solkam ba yabaia an nina blikaia y obedecer a Jesucristo. an bawan laka briaia Jisaskam Kraist ra. Jesucristo es digno de nuestras vidas Jisas Kraist ba lika bawikira sa yawan wan rayaka dukiara, porque Él es Hijo de Dios. kan witin sika Jisas Kraist luhpia sa bamna. Dios mismo se encarnó An Dawan sika witin upla tnatka ra balan, en el cuerpo de Jesucristo. bara Jisas Kraist tnatka ra. Jesucristo sufrió por salvar nuestras vidas. Jisas Kraist ba pât wahwan wan rayaka swakbi saka dukiara. Y ahora Él es digno An nanara lika witin ba lilia sa, de que entreguemos a Él nuestras vidas. bara yawan wan rayaka witin ra yabia sa kaka. Nuestra cruz puede ser Bara wan dusa prihni ba sip sa nuestro destino de parte de Dios. an yawan wan lukanka wan wina daukras ba Dawan wina kaia. Esto también puede ser An baha ba sin sip sa dejar nuestros padres wan aisa swiaia, y salir de nuestra comunidad an wan tawanka wina sin taki waia, y nuestra manera de vivir an yawan wan iwanka nani satka nani ba sin, e ir donde Dios nos manda. Dawan ansara wan blikbia ba waia. Pero hay que obedecer, Sakuna bila ra bawaia sa, confiar kasak lukaia, y cumplir la voluntad de Dios an Dawanka bila na alki rait ba daukaia, para nuestras vidas. bara wan rayaka ra. Nuestra cruz puede ser Wan dusa prihni ba sip sa que todos, baha sut ba, incluso nuestra propia familia, bara wan pamali sut aikuki prakan taim, nos van a rechazar por causa de Jesucristo. bara yawan diara lukras kabia, baha ba alki daukras kabia Jisas Kraist ba dukiara. Nuestra cruz puede ser Wan dusa prihni ba sip sa que la gente se van a burlar. upla nani mita dia dia wan wina wan nina sauhkbia. O nos van a odiar. O apia upla saura wan lukbia. Hasta perseguirnos por causa de Jesucristo. Wan nina blikbia Jisas Kraist na bila na dukiara. ¿Estás listo para ser el discípulo de Jesús? Man sip sma, ridi sma ki Jisas disaipelka takaia? ¿De verdad quieres seguir a Jesús? An man rait Jisas nina na blikaia luksma ki? Sabemos que uno de los primeros discípulos de Jesús Yawan nu sa disaipel nani tila wina kum bara kan ba, eran pescadores. witin ba kiul mamiskra kata. Escucha cómo Jesús les llamó Nah, wan wals Jisas nahki bahara winan ba, a ser sus discípulos. disaipelka daukaia wisi. Mientras Jesús caminaba Bara Jisas wapi kan pyuara, junto al mar de Galilea, bara Galili tasbaya kabu kunra wapi kan, vio a Simón y a Andrés, hermano de Simón, bara kaikan Saiman bara Pita, Saiman Pita, Andrés muihnika, echando una red en el mar, bara kabu ra witin ai chenka ba yakabi kata, porque eran pescadores. kan baha nani ba kiul mamiskra kan. Y Jesús les dijo: An Jisas bila win: Vengan conmigo. Yang ra bal. Y yo haré que ustedes An yang mai daukamna man nani ba sean pescadores de hombre. waitna ayalkra kabia. Dejando al instante las redes, An minitkara witin ai chenka kata ba swin, ellos le siguieron. an nina blikan. Y pasando de allí, An baha wina luan, Jesús vio a otros dos hermanos, Jisas kaikan wala ai muihni wal bara kata, Jacobo, Santiago, hijo de Zebedeo, Jacob bara James, aisika Zebedeo luhpia kata ba, y Juan, su hermano, bara Jan ba ai muihni kata ba, en la barca con su padre Zebedeo, bara bot bilara auya kan ai aisa Sebedi wal, remendando sus redes, bara baha chenka ba witin nani yakabaia auya kan, y los llamó. an winan. Y ellos, An bara witin nani, dejando al instante la barca y a su padre, ai aisa botka kata ba baha kat swihki muni, lo siguieron. nina blikan. Según Marcos, Bara ulban sa Mark wauhkataya, capítulo 1, saptika 1, versículo 16 al 20. bara borska 16 bara 20. Y según Mateo, An bara wisa Matyu wauhkataya, capítulo 4, saptika 4, versículos 18 al 22. bara borska 18 bara 22. ¿Escuchaste? Walram sa ki? Los pescadores, dejando al instante las redes y la barca, Kiul mamiskra nani ba baha kat witin ai chenka swin an ai botka kan baha kat swin ba. dejando a su padre, Ai aisa swin ba. siguieron a Jesús inmediatamente. Minitkara Jisas wal witin nani mahka nina blikata. Cuando Jesús les llamó, Bara Jisas baha wina winan taim, ellos dejaron su trabajo, witin nani ai warkka baha kat sihwa sata, su mundo, an naha tasba na dukiara, y se entregaron a seguir a Jesús. an witin nani ai wina aiska, ai solka aiska Dawan ra yan, nina blikata. Y con Jesús aprendieron cómo pescar gente Witin nani nu takan Jisas wal nahki kiul miskaia ba, para el reino de Dios. bara heven prana dukiara. En la vida de cada discípulo de Jesús Bara Jisas disaipelka nani wîna ba, kumi bani ba, hay un momento de decisión total. an witin nani minitkara diara kum luki sakan ba, completo Dawan ra yaban ba. Esto es dejar todo detrás de mí An naha ba swiaia sa, ul ba man ninamra lakaia sma. y seguir a Jesucristo, An Jisas nina blikaia. cueste lo que cueste. Aunque trabil pât kama sin kuna nina blikaia sma. Dejar el mundo atrás de mí Tasba brinka na ninamra swiaia. y entrar para vivir siempre en el reino de Dios Bara Jisas nina blikaia, heven prana ba kaikaia pât takaia. y nunca más volver. An kli sin man ninamra tawaia apia. Seguir a Cristo hacia adelante Jisas nina bliki wan taura waia ba. y nunca más volver a mirar hacia atrás. An man kli minit kum sin ninamra tawi kaikpara. Nunca más volver al mundo sin Dios, Ninamra sin kaikpara. Tasba brinka na Dawan apu baku swiaia. donde reina Satanás Setan iwi ba pliskara. y donde están la gente que sufren. Kan bahara lika upla ailal pât brisa. El discípulo de Jesús sigue a Jesús, Jisas Kraist disaipelka ba Jisas nina bliki kan. ama a Jesús Latwan kaikan. y vive para Jesús. An Jisas ra iwi banghwi kan. El discípulo de Jesús An Jisas disaipelka ba ama a la gente ai uplika ra latwan kaikan. y comparte con todas las criaturas An tuktan nani aikuki sin witin share muni brikan. el evangelio sobre el reino de Dios. Dawan bila na heven prana dahra ba smalki kata. El verdadero discípulo de Jesús Bara rait Jisas disaipelka nani ba hace nuevos discípulos. an disaipel raya sin dauki kan. El discípulo se multiplicará en otros discípulos. Disaipel nani mita disaipel ailal wahbi saki kan, disaipel wala nani paski kan.